Djavadjavay tusa kadjamadjaman, namakaya tjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 15 kayan, imaza i tua 1 kalan patje 21 kalan. 出埃及記15章1節到21節。 Ti Mosi katua Israil a caucau, maya tucu a semenay a pasa tua Cemas. Uri semenay aken tua Cemas, ayatua kateliguan a kinatjamakayanan nimadju. Ayatua siveric nimadju a pasa ljavek a sikiqeciqeci a rigi katua makarigirigi a sivitay. A ru ljakeljakev tjanuaken a Cemas, pupicul aravac, pinaseqeljing aken nimadju. Uri seman paravac aken tua ku Cemas, uri semenay aken a maleva tua Cemas ni kama. A Cemas maru rakac a sivitay, a ngadan nimadju ti Yehova. Timadju siveric a pasa ljavek a sivitay nua se Itiputu, katua sikiqeciqeci a paliding. Sa papacay i tua qudjidjilj a ljavek a marka pinaka pupicupicul a palaingan tua sivitay. Lauben tiamadju nua ljavek, a maru qaciljay anga tiamadju a na seledeng a sema katjaladjan nua ljavek. Cemas, na penaramu a su picul. Cemas, su djapengen a nia qalja. Su santaparuten a su qalja tua na penaramu a su salegeman. Su qulipen tiamadju tua su kinamali a mara lamalama a djamian. Ka su djapesen a ljavek, malingedjelj a zaljum a kiparu djelep, sa metad a katjaladjan nua ljavek. Uri lemaing aken sa ku djameqi tiamadju, uri qemaruqarut aken tua ku inalap a sauzayan niamadju, sa ku alapi a ku kinasaljinga, uri seman takit aken a qemulip tjaiamadju, ayaya ivu a nia qalja. Ljakua ka su djapesen tiamadju a kintalj, maqabu sa pacay a se Itiputu a mapuljat a maru ci a seledeng a sematjaladj tua ljavek. A cemacemas anga a penuljat, aki izua sikiamaw tjanusun a Cemas? Aki izua namaya tjanusun a namasan paravac a katje saregemanan? Aki izua namaya tjanusun a makaya papacun tua na seminamalji a sinimasan a kinudan? Pai, ka papacun sun tua su picul, limui nua kadjunangan a nia qalja. A patje palalaut a su kiljivak, su sitjiak tua su pinaseqeljing a taqaljaqaljan, sa su ciuri tiamadju tua su picul a pasa tua namasan paravac a su kadjunangan. Ka lemangeda a naqaljaqaljan a migerger tua rekutjan, a se Pilis a caucau na salivalaw anga sakamaya tua rekutjan, a marka namasan vuluvulungan tua se Itung marekutj a mapuljat, a marka rakac nua se Mua migerger, saka a naperekutj anga sakamaya a se Kanan. Marekutj a maqavus aravac tiamadju. Cemas, ka pacun tiamadju tua na seminamalji a su picul, inikanga pukasizuan tu ki kemuda tua rekutjan, a patje cemalivat a maka tjaiqayaw tjaiamadju a marka su pinaseqeljing a kemasi tua siselapay a taqaljaqaljan. Pai, su ciurin tiamadju a pasa tua su gadu, sa su kilailaingi tiamadju izua a paru su a sinitalem, azua kadjunangan mavan a su pinili a seman su kakaizuan, saka su lingedjeljan tua kakalihayan tjanusun a umaq. Tisun a Cemas, uri masan 皇帝 sun a patje palalaut aya. Pai, tuazua, djemavac a Israil a caucau a maka tua nametad a kadjunangan, a sema tjaizua tua ljavek, ljakua ka lemaing a sema vecekadan tua ljavek azua marka sikiqeciqeci a paliding a rigi, katua makarigirigi a sivitay nua se Itiputu, pacikelen nua Cemas a zaljum nua ljavek, sa qabuin tiamadju a mapuljat. Manasika, azua vetjek a vavayan ni Arun a ti Milian, ru pakeljakeljang tua varung na Cemas, malap tua a pinukaljelingan a patungtung sa patungtung timadju sa ziyaziyan. Au a marka vavayavayan a tjuruvu a kisaselan uta tiamadju a zemiyan. Pai, pasenai tiamadju ni Milian a maya tucu. Zengeli tua Cemas, ayatua i tjaimadju a ligu tua kinatjamakayan. Sivulu nimadju a pasa tua ljavek a sikiqeciqeci a ligi katua makaligiligi a sividay, ayaya semenai, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 行神蹟的上主。神蹟從中文來看，有神的腳蹤之意，從希臘文或希伯來文看，原意則是記號。 因此，神蹟不能被當作化解生活困難的萬靈丹，因為上帝不是可讓人隨叫隨到的神燈精靈。 當然，我們更不是祈禱得應驗，看到神蹟才相信上帝，也不是若沒有看到神蹟就改信別神。其他宗教也會宣稱有神蹟奇事，聲稱其信奉的對象很靈驗。 在此，姑且不論其真偽，對基督徒而言更重要的是，當我們看到甚至經歷上帝同在的記號時，應該在實際生活中做出具體的改變，來回應上帝的恩典，而不是依然故我， 明知上帝同在，卻不知敬畏上帝，反而想要使喚祂。撒奇萊雅族人因為努力復振文化而被承認。 假若他們在正名之後就停止族群文化認同，一旦失去族群的獨特性，那麼被承認正名的這一天也不會有任何意義。 同樣的，基督徒經歷主之後，也應活出基督的樣式，讓上帝同在的記號被賦予更深的意義與價值。 Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipadaruay a pazazekatj tjanuitjen. Saka aicu a sinipulu tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. A nacemacemas anga a penuljat, aki izua a sekiamaw tjanusun a Cemas, aki izua namaya tjanusun a namasan paravac a katje saregeman, aki izua namaya tjanusun a makaya papacun tua na seminamalji a cinimasan na kinudan? Ayaya pasemalaw a Cemas tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Latjinana kemeljang, latjina pulingalingaw tua mana sinipazazekatj nua tja Cemas. Nu namasalu anga itjen tua Cemas, nakuya nu ika itjen a paalay tua Cemas, nakuya nu ika itjen a kipalain tua tja Cemas. Saka latjinana kemeljang tucu a kadjamadjaman tua mana sinipazazekatj tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 對我來說，神蹟有什麼意義？ 我經歷過哪些神蹟？經歷神蹟之後，我的生活有怎樣的改變？Sinaya tucu a kadjamadjaman. A su cinalivatan tua cinimasan, namakuda, saka nagemaugaw anga sun tua icu a cinimasan, aki namatainu a su sikacu, aki namakuda, aki namaumalan, tua su cinalivatan tua cinimasan nua Cemas? Ayaya pasemalaw tucu a kadjamadjaman, tua mana sinipakinemnem tjanuitjen a mapuljat. Saka latjinana gemalju a kinemnem ayaken a pasemalaw, saka kainuli. 主上帝，祢是行神蹟奇事的主，感謝祢願意彰顯神蹟，讓我知道祢與我同在。 求祢幫助我有具體的行動來回應祢的恩典記號。Maljimalji, maljimalji a nia Cemas, katepiculan a nia Kama i tjaljivavaw. Maljimalji, namakaya sun a papupicul a ljemakeljakelj tjanuamen, a kidjadjaladjalan tjanuamen. Namaya uta a uri namakaya amen a paalay a kidjadjaladjalan tjanusun. Lja su pusaladjin aken, a uri namakaya aken anan a pupicul, saka na venalj tua su picul a su migumi, ayaken a kiaung. Maljimalji, maljimalji ku inuli a kipaparang paka tua su ngadan ti Yesu Kelisto. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaseljang, sumupu a kilaruay tua pazazekatj nua Cemas, lja tja pinaene sa tja pasusuin, ayaken a pasemalaw, saka maljimalji, maljimalji, latjinana suliva tucu a tja kiniadavan, 大家平安。